Pou tout moun, on bèl bonjou oubyen on bèl bonswa an jòdi jédi 10 novanm 2022 la. Nou ka vansé piti a piti adan lèson-la, sibyen kè nou ja rivé a jédi. É nou kay vwè jòdi-la, sé prémis-la a séla ki mò la. Sé prémis-la a séla ki mò la. É paragraf maké la pou gadé an tèt an nou, i ka di nou sa toujou: Lè ou vwè kè mwen vwè'y, mwen tonbé an pyé a'y konsi an té mò. Alòs, i mèt lanmen dwèt a'y si mwen, ka di mwen: Pa pè, sé mwen ki sé prèmyé-la é dènyé-la, sila ki vivan. Mwen mò, mé mwen ka viv pou toujou, é mwen tini sé klé a lanmò-la é ta séjou a sé lanmò-la. Apokalips 1, vèsé 17 é 18. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil paskè nou ja rivé jis jédi é simenn-la ka pasé kon i fo. Mèsi anpil paskè nou ja aprann onlo biten é nou ké kontinyé aprann chak jou, chak jou. Mèsi anpil pou sa kè nou ké vwè jòdi-la, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Alò, zò ké li 1 Korentyen 15 vèsé 20, é a limyè a sa kè Détéwonòm 26 vèsé 1 a 11 ka bay, kèsyon-la sé ké sila: an ki sans Pòl ka palé dè Kris-la ki résisité konsi i té sé prémis a séla ki mò? Lè ou vwè ou ké rantré adan péyi-la kè Létènèl Bondyé a'w ké ba'w pou éritaj, lè ou vwè i ké ta'w é ou ké ka rèsté la, ou ké pran sé prémis a tout sé fwi-la ki ké sòti dè latè-la, adan péyi-la kè Létènèl Bondyé a'w ka ba'w. É ou ké mété yo adan on pannyé, é ou ké alé la kè Létènèl Bondyé a'w ké chwazi, pou kè non a'y twouvé'y établi. Ou ké prézanté yo douvan sakrifikatè-la ki o sèvis, é ou ké di'y sa: Pou Létènèl Bondyé an mwen, an ka déklaré sa jòdi-la, kè mwen antré adan péyi-la kè Létènèl jiré a sé papa an nou dè ban nou. Sakrifikatè-la ké pran pannyé-la an men a'w, é ké dépozé'y douvan lotèl-la a Létènèl Bondyé a'w. Ou ké woupran pawòl-la pou di Létènèl Bondyé a'w: Papa an mwen sété on Araméyen ki té ka alé vini. I désann an Éjip évè dé ou twa moun, é i fiksé i la, i rété la. I divini on nasyon ki té gran, pwisan, é yo pa té dé ou twa sèlman. Sé Éjipsyen-la yo maltrété nou é yo oprimé nou, é yo mèt nou an lèsklavaj. Nou hélé Létènèl, Bondyé a sé papa an nou la. Létènèl tann vwa an nou, é i vwè jan yo ka oprimé nou, i vwè lapenn an nou é mizè an nou. É Létènèl fè nou sòti Léjip, a bra lévé é bra fò, évè dé biten kè i fè ki téworizé moun, évè onlo sign, évè mirak. É i mennen nou koté sit-lasa, é i ban nou péyi-lasa, péyi-la la ou vwè ka koulé lèt é myèl. Aprézan, mi, an ka pòté sé prémis a sé fwi-la kè latè-la bay, latè-la kè ou ban mwen. O Étènèl, ou ké dépozé'y douvan Létènèl, Bondyé a'w, é ou ké mèt vou ajounou douvan Létènèl, Bondyé a'w. Épi ou ké adan lajwa, épi Lévit-la, épi moun vini la ki ké rété évè'w, pou tout sé byen-la kè Létènèl Bondyé a'w ba'w, vou é kaz a'w. Sa yo té ka bay kon sé prémis-la, sété on ansyen pratik agrikòl izrayélit, épi on signifikasyon rélijyé ki té fò. Sété on rèkonésans sakré dè Bondyé kon sé ki ka ban nou. Li ki té ba a sé jéran a'y la péyi-la, la ou vwè té ka pousé sé kilti-la, é la ou vwè yo té paré pou rékòlté. Ou pé vwè sa dan Ègzòd 23, vèsé 19, 34, vèsé 26 la, Lévitik 2, vèsé 11 a 16, mé osi Détéwonòm 26, vèsé 1 a 11 la, sé sa kè nou li la. Sé prémis-la té ka endiké non sèlman débi a rékòlt-la, mé i té ka fè sav osi kalité a sé pwodui-la. Dapré Wayne Grudem, an ka èspéré an pa kòché non a'y, lè ou vwè nou ka hélé Kris sé prémis-la, an grèk, aparché, Pòl ka itilizé on métafò tiré dè agrikilti-la pou fè nou sav kè nou ké kon Kris. Tou kon sé prémis-la ouben sé avangou a mwason-la ki byento mi, té ka montré kijan rèstan a rékòlt-la ké yé, dè menm mannyè-la, Kris antan kè prémis ka montré kijan kò an nou résisité ké yé pou mwason final-la a Bondyé. I ké résisité nou dè sé mò-la, é i ké fè nou vin owa a-y. Donk, sa sòti dè Wayne Grudem, Systematic Theology, donk, Téyoloji Sistématik, Grand Rapids, Michigan, Zondervan, 1994, paj 615. Sa ka vo lapenn dè sonjé kè Kris i sòti dè tonbo-la évè on kò a nonm é fanm glorifyé, mé kè i té ka pòté ankò sé mak a krisifiksyon-la. Ou pé vwè sa dan Jan 20, vèsé 20 é vèsé 27 la. Èskè sa vé di kè sé timoun a Bondyé-la ki ké résisité la ké pòté yo osi sé mak fizik-la a soufrans a yo? Adan ka a apòt Pòl la, èskè i ké toujou tini adan kò glorifyé a-y la zépin a-y adan chè a-y, 2 Korentyen 12 vèsé 7, é sé mak a Jézi la, adan Galat 6 vèsé 17, kè nou pé li? Jiskasèkè i mò, Pòl ké toujou pòté adan kò a-y mak a glwa a Jézi, adan zyé a-y ki touvé-y évèglé pa limyè sélès la, Akt 9, vèsé 1 a 9. Ou ka touvé sa dan Ellen G. White, Listwa a rédanmsyon la, chapit 37, paj 283. Mé sa vé pa di kè li, ouben nenpòt kilès la adan sé rachté la, ké twouvé résisité évè sé mak a sé pwòp soufrans a li. Zò pé li sa dan 1 Korentyen 15, vèsé 50 a 54. Adan ka a Kris, sé mak a kriyoté la, i ké toujou tini. Chak tras a sé klou la ké rakonté listwa a èkstraòdinè rédanmsyon a nonm la, é a pri fò la kè i kouté. Ellen G. White, Prèmyé ékri, sé don spirityèl la, paj 178 a 179. Sé mak-lasa ka garanti nou kè ta-nou yo ké disparèt pou toujou. Kris ké pòté pou toujou sé sikatris a krisifiksyon la. Ka sa ka aprann nou si lanmou a Bondyé pou nou, é sa kè sali an nou ka kouté? Anplis, ki mannyè vérité-lasa ka fè nou vwè enplikasyon a divinité la pou sové nou? É sé si kèsyon la kè nou ka bout pou lèson a jòdi la, é nou ka di Papa mèsi. Papa, mèsi anpil pou sa kè ou aprann nou jòdi la. Si tout sé mak la kè ou tini anlè kò a-w la pa on mak a lanmou, alò an pa konprann ayen alòs. Alòs, annou pran akt dè sa ki maké é jan Kris la maké pou nou. Kè lèspri an nou touvé-y maké pa sa ki fèt la la, pou jan Jézi bay vi a-y pou nou. É kè nou pa di ayen ki ka ofansé sakrifis-lasa kè i fè la. Pétèt dé ou twa moun ki ka kouté nou, sé jòdi la kè Jézi Kris ka maké on pwen si zòt, ka maké menm on pwen pou zòt, on pwen ki té ja maké dayè. Mèsi anpil pou tou sa, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.